Amfibje un Rëptilje uff Hunsrickisch. Anfíbios e répteis em hunsriqueano. Nessa lição de vocabulário, a gente vai aprender os nomes de vários animais desses dois fascinantes grupos. Dann drick gleich Like un komm lerne! Das Amfibje, o anfíbio. Das Amfibje. Não existe, até onde eu saiba, nenhuma palavra comumente usada em hunsriqueano para dizer anfíbio. Então, esse é o termo que eu cunhei com base no português, no alemão e outras línguas e que me parece adequado. No plural, die Amfibje. Die Amfibje. Die meerste Amfibje lehe eere Euer ins Wasser. A maioria dos anfíbios põe seus ovos na água. Die meerste Amfibje lehe eere Euer ins Wasser. De Salamander, a salamandra. De Salamander. Die Salamander, as salamandras. Die Salamander. Também podemos dizer die Moll. Die Moll. Die Molle. Die Molle. Gebd's Molle in Brasil? Há salamandras no Brasil? Gebd's Molle in Brasil? Die Krott, o sapo. Die Krott. Die Krotte, os sapos. Die Krotte. Unser Hof is voll Krotte. Nosso quintal está cheio de sapos. Unser Hof is voll Krotte. De Frosch, a rã. De Frosch. Die Fresch, as rãs. Die Fresch. Heerst du die Fresch quackse? Estás ouvindo as rãs coaxando? Heerst du die Fresch quackse? De Klebfrosch, a perereca. De Klebfrosch. Die Klebfresch, as pererecas. Die Klebfresch. Klebfresch sin so scheenche. Pererecas são tão bonitinhas. Klebfresch sin so scheenche. De Mollekopp, o girino. De Mollekopp. Die Mollekepp, os girinos. Die Mollekepp. De Puhl is voll Mollekepp. O laguinho está cheio de girinos. De Puhl is voll Mollekepp. Die Blindschlang, a cobra-cega, cecília. Die Blindschlang. Die Blindschlange, as cobras-cegas, cecílias. Die Blindschlange. Assim como a expressão cobra-cega em português, Blindschlang é um termo bem ambíguo, pois pode ser usado para outros grupos de vertebrados serpentiformes também. Então, acho que seria melhor termos um termo mais exclusivo para as cecílias também. O termo que eu cunhei aqui e que acho que seria interessante é die Schlangemoll. Die Schlangemoll, que literalmente seria algo como a salamandra-cobra. No plural, die Schlangemolle. Die Schlangemolle. Schlangemolle hon keen Fies. Cecílias não têm patas. Schlangemolle hon keen Fies. Das Rëptil, o réptil. Das Rëptil. Esse é outro termo mais técnico que eu criei com base no alemão padrão. No plural, die Rëptilje, os répteis. Die Rëptilje. Outra sugestão é das Kriechdier, literalmente o animal que se arrasta. Das Kriechdier. Die Kriechdiere, os répteis. Die Kriechdiere. Rëptilje sin intressante Diere. Répteis são animais interessantes. Rëptilje sin intressante Diere. Die Lagatt, o lagarto. Die Lagatt. Die Lagatte, os lagartos. Die Lagatte. En Lagatt hod en gebiss. Um lagarto o mordeu. En Lagatt hod en gebiss. Die Lagattisch, a lagartixa. Die Lagattisch. Die Lagattische, as lagartixas. Die Lagattische. Unser Katz hod en Lagattisch gefang. Nosso gato pegou uma lagartixa. Unser Katz hot en Lagatisch gefang. Die Schlang, a cobra. Die Schlang. Die Schlange, as cobras. Die Schlange. En Schlang hot mich gebiss. Uma cobra me mordeu. En Schlang hot mich gebiss. Temos muitos tipos diferentes de cobras. Vamos ver o nome de algumas delas. Die Scharak, a jararaca. Die Scharak. Die Urutu, a urutu, a cruzeira. Die Urutu. Die Surucucu, a surucucu. Die Surucucu. Die Cascavel, a cascavel. Die Cascavel. Die Koralleschlang, a cobra-coral. Die Koralleschlang. Die Witteschlang, a cobra-cipó. Die Witteschlang. Também podemos dizer die Reljeschlang. Die Reljeschlang. Die Wasserschlang, a cobra-d'água. Die Wasserschlang. Die Sucuri, a sucuri. Die Sucuri. Die Schipoia, a jiboia. Die Schipoia. Die Schleich, a cobra falsa. Esse é um termo geral para répteis sem patas que não são cobras verdadeiras. Die Schleich. No plural, die Schleiche. Die Schleiche. Entre os tipos de Schleiche temos, por exemplo, die Blindschleich, a cobra-de-vidro. Die Blindschleich. Esse é mais um grupo que pode ser chamado de Blindschlang, da mesma forma como as cecílias. Igualmente, die Blindschlang pode ser usado para outro grupo, as anfisbenas, que tecnicamente são Schleiche e não Schlange. Um termo que não seja ambíguo para elas pode ser die Doppelschleich. Die Doppelschleich. De Kamaleong, o camaleão. De Kamaleong. Die Kamaleonge, os camaleões. Die Kamaleonge. Kamaleonge kenne ihre Forreb ennre. Camaleões podem mudar sua cor. Kamaleonge kenne ihre Forreb ennre. Die Schildkrott, a tartaruga, o cágado, o jabuti. Die Schildkrott. Esse é um termo geral para quelônios, independente do grupo ou dos seus hábitos. No plural, die Schildkrotte. Die Schildkrotte. Die ziehe Schildkrotte. Eles criam tartarugas. Die ziehe Schildkrotte. Se você quer ser mais específico, pode dizer die Meeresschildkrott, a tartaruga marinha. Die Meeresschildkrott. Die Sumpschildkrott, o cágado. Die Sumpschildkrott. Die Landschildkrott, o jabuti. Die Landschildkrott. Para esse, você também pode dizer de Schaputii. De Schaputii. Die Schaputii, os jabutis. Die Schaputii. De Krokodil, o crocodilo. De Krokodil. Die Krokodile, os crocodilos. Die Krokodile. De Schakaree, o jacaré. De Schakaree. Die Schakaree, os jacarés. Die Schakaree. Was is de Unnerschidd zwischich Krokodile un Schakaree? Qual é a diferença entre crocodilos e jacarés? Was is de Unnerschidd zwischich Krokodile un Schakaree? Pronto! Jetz kannst du schun iwer viel meh Diere spreche. Agora você já sabe falar sobre muito mais animais. Para seguir aprendendo cada vez mais, inscreva-se e ative as notificações. E para impulsionar ainda mais o seu aprendizado, que tal se tornar um apoiador do canal pela campanha do Catarse? Você pode ter direito a conteúdo exclusivo e à oportunidade de participar de um grupo de WhatsApp com outros falantes e estudantes para praticar a língua e tirar dúvidas. Você também pode fazer doações espontâneas via Pix ou PayPal. Outra forma de ajudar o canal é compartilhando esse vídeo para que ele alcance mais interessados. Dankescheen un bis ball!